दादा, ई केकरे बियाह में पड़ी है कलुआ? अरे बड़की अम्मा, नेता के बियाह में पड़ी है, नेता के। वन्हे दहिजरू क पूत का हम भइँस चरावे भेजी, तब वह छटंका मारत है, वन्हे दहिजरू क पूत भगवती माई वन्हे लूट के लइ जाए, आवा त बताई वन का हम। अच्छा चल कलुआ, देखी दहिजरू क पूत कहाँ मारत है, चल, चल, चल। ए सुखे भैया, कौने रोक देखे हौ? हाँ भौजी, देखेन है, उही गलिया माटी जात रहे, और बोरा म कुछु लेहे रहे, लेकिन जान नाहीं पाएन काव रहा बोरवा में। तब्बे तो दहिजरू क पूत सुबहिये खौर भुज करे रहे, बोरवा इधरियन उधरियन धरत रहे, हम जान नाहीं पाएन। अब आवा दहिजरू क पूत, वन्हे भगवती माई लइके जाए लूट के। भौजी, हम बताए तो दिहन है, लेकिन तू बतायो ना वन्हे कि हमही बताएन है। उनका वफादारी हम करी थे कुत्ता खानी। अच्छा, चली तो भौजी, वन्हे पाइब तो बताइब हम, हाँ। अच्छा, कलुआ तहूँ जा घरे, बताई न दहिजरू क पुतवा, वन्हे आज छोड़ब नाई, यनके आज हम करनी यनका बनाई देब जाते, पहले भइँसिया क। भइया, अब हम चली थे, वन्हे दहिजरू क पूत आज मिलि गे त वन्हे कसम से कही थे राम दे, हम वन्हे आज छोड़ब ना, वन्हे भगवती माई लूट के लइ गए आज हम वन्हे। चली भइया, आपन भैंसिया देखी, नाहीं आज मोटकी हम्मै छोड़ी नाहीं, यक्को करम बाकी लगाई नाहीं। ए बारे, तुहां चटका धारा दहिजरू क पूत, तुहां कब से हेरी था? कहाँ रहे? तुहां गड़ासा लेके तब्बे नाहीं खोजी था। का हुआ मोटकी, जबरियानी रे, का हुआ बताव? अरे हमार मोटका, हम कलुआ क कहिके आएन कि भैंसिया देखत रहे, ऊ देखत नाहीं रहा का? हम जानित कलुआ चला तो तुहां दहिजरू क पूत हम मेहरबानी करी था, आज तुहां हम बाली दियब। अरे हमार मोटका, गुस्साओ ना, चलो घरा, तुहां खत्ती आम लइके आए हैं ददई, और तू यहाँ गरियावत हौ हम्मै। और जितना तुहां मोहाई था जनवो से ज्यादा, और जवन है तू हम्मै गरियावत हौ, अपने मर्द के वैसे गरियावत है। नाहीं नाहीं, तू हम्मै ना मोहाओ, जब मोहातो ना तो ऐसे पुरबहा दखिनहा ना तू घूमतो, जब तू फँसत हो ना तो वैसे तू बतिया बोलत हो। का हो भइया, आज लागत है मोटकी मानी नाहीं। अरे हमार मोटका, सरसोइया बेच के खत्ती तुहां चीज लइके आए हैं, चलो पहिले घरा। अरे चलो हमारे निरहू, चीज लेके आवा तो बनाई, बनाई और खाओ, और कलुआ अब भैंस लइबे करी जवन है। बच्ची भैया लोग, अब हम चलित है और बनाइत है और तोहरो सब खाई लियो। हमरे चैनल का सब्सक्राइब से सब्सक्राइब जरूर कइ दिहौ और मिलित है हम अगले एपिसोड में।